Hello viewers, na rukina chibi welcome back kuri ase. Buri khan thinking nule etu shoulder te tattoo mara khan etu ki hisab te ki na ki hua karne mara ase etu details huni jabo. To kunba khan koa tu koile tu sati hua time te engage lua karne etu ina engage lua time te ina mare ina koina huni ase. To etu hosa na misa ase etu direct tahan ke hudi sabo. To skip nakurina last tak sai dibi de koina viewers khan ke moi sob se age etu janai di ase. Etu tattoo apni dikhi ase. Etu kiba jokhom sokhom hola thaki nohoi, tattoo ase kuise etu. Etu likha ro alag alag ase. Etu ekta ase aro ekta wala ro enika ase. Etu olop simple ase. Simple means to etu line dikhi ase. Aro etu enika ase. Etu tu pan khan ba mara ase kuise. Pan khan la design tu enika ase. Aro ang khan la tu koile tu etu sabi enika box box bonai na ase ang khan ke. Aro pan khan ke koile tu olop line line agire dikha nisna etu pan khan la tu etu line mari na ase enika. Enika alag alag ase. To etu story koi jabo etia kina mari, etu ki la style te ki hua ba ki time te mari, etu detail hunibo, etia moi hudi jabo. Acha, hangi ya hotam tam tu de malolo tu. Ai, hotam tam tu bo. Oh, mane upu hong tu huang. Oh, e mane tai jong nauli sai ra tengi. Ai, boleh bu, jauh dah baik ang lagi yam yam. Acha acha acha. Oh, mane tu ro yang magi yam hong tu da te. Acha acha. Etia buri tuita ba koi ase. Etu tattoo mara tu koile tu eki lote marise na na etu sal hisab te marise moi ena hudise. To etu koile tu sati nukura kura la opor te ase kuise. First kun sati hoi etu first mari ena koi ase. Acha. Iki anange obang upu hong tu bulo. Mane hophang da hotok ta deba. He upu hong tu bulo. Acha acha. First te to nichi marise kuise. Eki lote mara nohoi, nichi opor nichi enika ase. To acha. Nenge hophang a pele pele dan tim time me tu ngalo. Nga cha nga cha. Ani tu ngamu tu. Nga cha ma cha ta tu. Nga cha ta phang pa tu ani tu hophang a. Nange yang lo TikTok nange he tu dani. Tim tam dik pa kham bu. Nang tu tik da pi. Dulai lia. Kopi ya kana kana ngai ta. Hotu ni hotu ni ya. Acha acha. Ngai ma ma te ke ta te. Nang la da. Moi hudi ase, kiman sal thaka time te kiman years punja time te marise kuise. To sal tu najane, kole napare ina koi ase tai tetia. Acha, to hobang na hong tu ngare ni? Te kama. Eh yang ki upu hong tu ngale? Tam tu da. Te tam tu tam tu dia mo ya ma. Eh ho ho tu be ke akai de ko e. Wai be tu pa tu pa tu ko le. Acha acha. Nange oba inga upu hong upu hong tu. Hotok. Acha, itu nichi la ro itu koile ro itu tuita dikhi ase, itu tu eki lote eki sal te mara ase kuise. Aro itu opor la dekhai dibo. Itu aro itu tu koile ro first kun sati hoi, sati hoa khan bai mari koi, first te tai hoa ase kuise sati tu. I ho phang tu dan jo pora te ni? E ho phang tu ke ya khana khana chang yong phai ma tu la bo bu. He kap la a ki ke do the tu min he na kha wang na cha ta phai ma ani ya ta bu bu. Acha. He ya. Oh, etia koi ase etu duibar repeat mara ase kuise. Etu nichi la ro kile koile ro olop bacha time te marise aro olop chukri hoa pichi ke aro duibar karne repeat kurina olop size dangor hobole karne repeat kurina mara tu etu ase ena koi ase. Acha, to kap la ani bang tu dan po bu de ni? Huang po bu. Oh, hobang. Huang po ka pat le ya na kha wang tu bai ai du ko. Khandan khan aru tai la satini khan kiman ase etu khan mati na party nisina eneka mani na mari koi first time de mara time de. Acha kalo hotok wala pel tu ngalo. He hotok tu dane ya sati yang tu ba ya yu ko ham ka ham ja pe la le ke mam ka ja pe ham ka ani ya pe le ya sati ba ma kang engage la ba ma kang tu da te. Acha acha. Itu opor wala itu aru itu ase. P K B itu ase. Itu opor wala mara tu koile tu sati hoa time te mari, sati kurole la time te eneka koi ase. First te nichi mara tu koile tu itu wala nichi mara time te koile tu nichu la khandan khan, nichu la khor manu khan he thaki na mari koi. Aro opor wala itu mara time te tu itu tu sati hoa time te engage loa hisab ena mari se kuise. Eh, tu phai ma yo yo ko ya ma ya me ke ya. Hop ti me nyang le hop ja kai. Kiep ti me lo ka nyang le kiep ja kai ho. Acha acha. Acha, to api koi ase itu opor wala mara tu koile koa nisna sati hoa time te mari, engage loa hisab ase ena koi ase. To itu tattoo mara pichi ke aro family la alag alag hoi jaise, ki ki hoise koile to kinika, moi ena hudi ase. To kun to mota side galti hoile bi mota side khan fine mangibo aru maiki galti hoise koile to maiki khan eneka takhan la side te fine mangibo ena koi ase. Acha acha acha. Itu shoulder te bi ase. Ya team ini ya team. Na da, ya la ma tung ko. Oh, hi pa nang tim ka chi de ra te. Ye men tai, ma, na da, tu te chi we ya, pa na kan, ite su bu. Chi su bu ke mi. Acha, acha. Itia tai hat dekhai ase. Itu part te mara khan tu gole, tai kiru mara nai. Yate mara khan tu gole to, sati noha khan. Ine example mota na pa khan. Mota na pa khan mari goi, tai nang tu ja ya, chi di bu maro. Soko tu. Soko tu. Oh, pa. Kem kem ba ate apu. Acha, acha. So payam kem kem bi. Acha, tai tu iman bhal mari ase. E kono chak ling matai ja? Ndai. Acha, acha. Tai duita ke bi, itu hat te nai, khali shoulder te, aro itu knee. Ina, itu duita ke ase, ina koi ase. Pan cha ya me, itu tu kin ko, mami. Alak, akhai de ni ju. Akhai loi de. Pa. Pan cha, itu poila, poila la, tattoo ase. Ang rani khan ase, takhan tu, takhan lai, bisi bhal pa mari koi. Itu. Kunung pan cha. Api ba koi ase, pan cha hoa pra, pan khan hoa pra tu, misa misi mari dise koi ase, tai la. Mala pusti rule tu eneka ase, poila time la koi ase, ajikali la nohoi. Poila time te gole to, ang khan ke bisi, takhan ke othai. Aro pan khan mohan te gole to, mara tu mari te tu hobi, ki ki hobi, kha loa, bhag kura time te hobi, bhag tu kuri pongja tu pongji holi bi ni, nam sam de, eneka pongja na, eneka thakise. To Christianity na aha time laga kotha ase etu khan tu, etia tu Christianity ahi jaise. Kan etu chinta kura, etu kan tu kineka kila hisab te chinta kuri, etu tai ke huti sabo. E nang na homi, e ya pale le tim sam ngang homi. Yam khak hok pa pan ni. Oh, pan cha yam ma ayo ma to kai. Acha, acha. E ui phau lang ba tim li chi te ba ni. Acha, acha. Ya. Etu pan, pan cha khan, pan cha wang cha ina koi mohan. Bisi bhag Konyak majot te bi lower khan baru bisi jani thakibo etu khan. To pan khan baru etu kan chinta kura tu gole tu etu dikhi ase. Etu tinta, tinta eneka chinta kuri koi. Aro ang khan kiman chinta kuribo, ang khan lage bi huti na sai sabo. Acha, api, e nang na hok nga ba, ya umi hok mi, umi hok pal hok wang sai me me. Wa sa yam ke me, anga hok ko, he aba, apheng ke men ko, ayu men ko le. Atan eta, ya la mang me ka, eta, eta, he ayu men te bo, apheng ke ba, anga hok ke. Oh, ang khan no ba, takhan tu pansta, pansta mari koi. Pan khan tu agite kua nisna, tinta mari, takhan tu, tai rani wa ba, pansta mari, ina koi. To libi itia tu tinta, tinta hi dikhi ase. To pansta mara tu gole to itu, taki khan itu. Itu kona, itu khan dikhi ase, purana taki khan. To pansta, pansta ina mari, ina koi ase, ang khan. Ekdam difference ase, pan aro ang khan tu gole to. Kan chinta kura taki bi. Hi kunang hi hang hi nang ja, poke, poke khang ka ba. Ya, poke le lo ba ure ya pale. He, aha ko, atu, ha atu ko, aha ko. Oh, wa mana kai ba lo mo. Oh, bang hi sok teng hi to. Ji ka kim dem so yang ko pa ko ta te. Ele ba atu ko kha, kha wa. Oh, acha, acha. To moi huti ase, itu iman, sabi, iman dangor thali na ase. To itu poila chinta kura time pra hi, iman dangor chinta kuri dise na, tai nichu eneka expand hoi jaise, dangor hoi jaise, moi ena hutise. To tai ba koi ase. Olop chutu guna chinta kura ase, pichi pra koi ase. To hoile bi, itia ki ki lathi, ki ki khan, ena kagas khan hali na thaka karne, tai nichu ena dangor hoi jala ase, ena koi ase. Ai koneng ba, ang khiyang huk tu rane chi kak ta kakpun. Kang atu ko. Kakpun. Kakap di. Moi huti ase, tattoo mara time te tu pekhai na na pekhai, moi ena huti ase, kile na pekho, bisi pekhai. Ena koi ase. Acha, soko tu sakak te, e, chukuk tu mi sakak te, upu sakak kanga. Ai, ko sakak mi pata ya? Kang, kang. Acha, acha. Aro, kang, kang. Aro moi huti ase. Etu theng la hi bishi pekhai ase na, etu shoulder te thaka shoulder la bishi pekhai ase, moi ena koi ase. Pekha tu sob pekhai, hoile bi bishi bhag pekha tu koile tu etu theng la, etu hi bishi pekhai, eneka koi ase. Etu ase, tai ke aru huti sabo. E, etu dane hem, tu pa ong marong ni? Tala, tala pa ong ka, ong. Kua mo nang ham, ham yan. Ko apu ko payam ma, ko anu ko payam ma, ta, ta yang i thulai. Ata nan man tai, e hup tu la, ta la, ta la, ta la po, kya pong ba lang la po mi ka, lo po la po mi ka, ya. Ko apu ko payam man tai, anu ko payam te man tai, ta, ta yang i thulai. Ko kai ma e ya, e chi tu bua, to lam kala sa nyang lam apai lak ta chi tu mi ke. Acha, tai koi ase, etu tattoo etu mara time te tu koile tu, tai la papa ama khan tu bishi thaka ase, ena koi ase. Tu etu mara time te tu, mo tak bi morai na, takhan tu ekdam party dangor kuri kena eneka thaka ase koise. Tai tu ang khan la ase, Wang Ham Yen koi, moikhan tu etu khan la khandan khan thakise. Aru etu opor tu kile mara nai, moi eneka hutise. To etu mara time te tu Christianity niyom aha nai, Christian tu hoa nai. To etu opor na mara agite, etu maribole la time te Christianity ahi jaise. Christianity ahi ja karne tu half hi mari kena chari dia ase. To tai eneka koi ase. To, Christian yang lam chila thama, tholam chila thama, ya, tu ha yang ni. Acha, acha, tai koi ase. Moi huti ase. To Christianity aha nai gole to, etu tu maribole thaka la ase na. Moi ena huti ase, hoi, hoi, maribole thaka ase. Christianity aha karne tu, etu khan mara khan bi pura chari bi kua karne, etu rukhi jai na, na mari na, continue nukri na, ena khotom kura ase, ena koi ase.